Nambegipa, ia somaina dingtangmancha anga salgini Pako, jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Nambegipa ia somaio anga dingtangmancha salgini watatgipa kattarangko a·gilsak gimikna watatna sienga. Sakantina namgipa patianiko on·china. Anga Gitel Jisu Kristoni bimingo iako knasoenggipa sakantiko rimchaksoa. Sakantina bang·bea patirang ong·china. Iako watatna kan·dike Isolo bi·a ra·chengna. Pagipa, Depa, Gisik Rongtalbegipa, ia somaina bakna lak lak salgi Pa nang·ko mitela, je nang·ni watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna watatna namgipa patianiko on·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate mitele bi·a. Amen. Ia an·chingna nambegipa ka·sae watatgimin kattarangko watatna kan·dike sastrorangko poraichengna, maina ian an·chingna ia a·gilsako dongkamgipa songjinma dongja, indiba an·ching ong·gnigipa re·baenggiparangko nichaksoenga. Uni gimin an·ching iano 2 Pitor odhai 3, pod 13oni poraiatna. Indiba uni ku·rachaka gita an·ching gital salgirang aro gital a·ako nichaksoenga, jeo torom dongkama. Uni gimin ka·sarang, iarangko nichaksoani gimin, uni nikanio simteka aro ong·sia gri tom·tomao nikena gita gisik nangbo aro an·chingni Gitelni chakchika jokatani ong·a ine nikbo. Jekai an·chingni ka·sara jonggipa Paulba una on·gimin uiani gita na·simangna seaha. Uni pilak chitirangkoba iarangni gimin uarango agana gita, uarango uininggijani gnang, jerangko uigija aro tom·tomgijagiparang gipin sastrorangko gita an·tangtangko gimatana chol·etata. Uni gimin ka·sarang, na·simang iarangko uisoe mikrakbo, torom grigiparangni brangachi salangpaako man·e an·tangtangni mangrakaoni ga·akjana gita ine agana. Ia 2 Pitor odhai 3, pod 13oni 17ko matchote poraiataha. Ian sakantina namgipa patian ong·china. An·ching a·gilsako namgijagipa toromgrigiparangni salangako man·pajana gita an·ching Isolni niam katta, usa jekon an·chingna watatarang skiachim uarango an·ching on·kange tarie dongsogiparang ong·na nanga. Ong·jaode an·ching an·tangtangni janggikon gimatgen. Maina Isol an·chingna namgipa jokani cholko watatarangni jako on·e watataha. Jekon Gitel Jisu Kristo an·chingna niam gitalko tarie donangaha. Aro niam gitalko tarianiko maike bebe ra·na nangachim watatarangba unon matchote an·chingna tarie skie donangaha. Uni ja·manode gipin niamrangba dongjajok, aro gipin skidapaniba dongjajok, gipin tarianiba dongjajok. Ia mondolikon rike dongsochina an·chingko ge·etaniko donangaha. Uni gimin, da·alo an·chingara ia Isolni donanggimin, Gitel Jisu Kristoni skianggimin, watatarangni donanggimin, tarigimin mondolikon rike dongsoe an·chingara simteka ong·siani gri an·tangtangko tarie dongsogiparang ong·na. Da·o ia Isolni watatgimin kattarangko poraiatna, maidake an·chingko aganenga. Indake an·chingara iani gimin namen simsake sandie nina. Gitel Isol agana, mande skuko okpoke galaha. Indake Isolni niamko uina man·jajok, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo, mande sku gri gita an·chingara da·o maikai mandeni niamni gimin Isolni niamni gimin uina man·jajok ingipao an·chingna aganatenga. Maina mandena skuko on·aha, gisikko on·aha, taningko on·aha, uirana on·aha, badia matburingoni, badia Isoloni ong·a, uko uirana gita an·chingna sastro parake on·enga. Uni gimin ia Isolni manderang ong·e salgina tarie, an·ching salgini niam kattako ma·sie, maidake Jisu skiaha, maike tarie donangaha, watatarang maikai bebe ra·na donangaha, iako uie bebe ra·na nangachim, ine an·chingna miksonge aganenga. Oe, aro Gitel Isol agana, Isolni mikkim rasong nang·ona re·baengahane, ine Gitel Jehoba agana. Nibo, an·chingona pangnan bebera·anio Isolni mikkim rasongsa re·baa aro biljak gisiksa re·baa. Uni gimin an·chingara Isolna, Jisunasa gisikko on·kangna nanga, bebera·na nanga, uni ge·etanikosa tarina nanga, ine an·chingna mesoka. Uni gimin darangba uno bak on·pana man·ja. Na·aba bilaknaba donga. Na·aba a·gilsako dokol ka·naba man·naba donga. Na·aba a·gilsako sason ka·na man·naba donga. Indiba na·a Isolni niamko gale, an·tangni niamko maniatode, uade, na·ade salgina ong·jajok, na·ade an·tangna song·engjok. Uni gimin da·alo indaken a·gilsako ong·enga. Oe, Isolde on·man·jok, watatarangni jakchi, Jisu Kristoni jakchi skianiko, ku·patianiko, bebera·na tarianiko donang man·jok. Uni ja·mano gital niam dake skiahaode, gital niamko on·ahaode, uade salgiona ong·na man·jajok. Maina Jisu agane donangaha, angade Isolni bimungko ra·e na·simangona re·baha, na·simang angko ra·chakja. Indiba mikkangchi angni bimungko ra·e re·bagen, ukode na·simang a·gilsak gimikan ra·chakgen, ine agana. Da·alo indaken, ja·mano, watatarangni ja·mano ong·katgipa niam ba ong·katgipa mondolikosa da·o bebera·atenga. Uni gimin an·chingara ia ja·mangipa mondoliko ra·e, bebera·e an·chingara salgina sokna man·jawa. Jekon Jisu Kristo aro watatarang Parape·a odhai 22 pod 18, 19 agane dona man·jok. Ia katchinike aganani ki·taprangko poraigipa sakantiko anga mikrakatenga. Saoba una maikoba on·dapode, Baibelo sea pilak dukrangko una on·dapgen, ine agana. Saoba uniko ra·angode, bol janggini cha·gni man·gnikon uni bakoniko ra·angsranggen, ine agana. Parape·a odhai 22 pod 18, 19-ko porainibo. Unode an·ching nikna man·gen. Gitel Isol agana, ian Isolni katta, biljak mikkim rasongsa ong·baengahane, ine Jehoba agana. Nibo, da·ode an·ching a·gilsakona Isolni mikkim rasong biljaksa re·baengjok. Uni gimin a·gilsako an·tangni niam kattako parape·engjok aro an·tangni mikkim rasongko parape·na seengjok. Maikai Isolara a·gilsako ganggopachim, a·gilsako dakachim, a·gilsako bilakachim, iako parape·na seengjok. Uni gimin an·chingara skatang dake Isolna kengija bamgija, uni ge·etanirangko manigija, tarigija dongsode an·chingna kenbeani gimaatani ong·gen. Gitel Isol agana, Isolni katta dongjaode, Isolni kattao dongjaode, a·gilsakde serebira ong·aignokne, ine Gitel Jehoba agana. Nibo, Isolni niam kattao dongjaode, Isolni niam kattako namplatjaode, a·gilsakde serebira ong·aignokna. Uni gimin an·chingara Isolni niam kattako namplate tarie Isolni mikkango jokpana gita, an·ching uni ka·saniko man·pana gita, Isolni niam kattasa mangmang an·chingna jokani chol ong·gen, ine anga na·simangna parakatenga. Gitel Isol agana, noktangko rikbo, a·gilsakoni bang·en manderang re·bagen, ine Gitel Jehoba agana. Nibo, ia a·gilsako jekon Isol seok man·aha, jokgiminrang ianona re·bagenna, Zion watata mondolionasa. Uni gimin iara Isolni a·bri, Isolni songjinma, Isolni seokgimin. Uni gimin ua Zion watatakosa rikgenna, Isolde Daudni singhasonkosa rikgen. Ia Daudni singhason ba jat mondoli, iara watata mondoli ong·a. Unonasa re·bagen, ukosa bichal ka·gen, unosa jokataniko dongenna Isolde, Jisude. Uni gimin an·ching ianonasa re·bae an·ching janggi tanggiparang ong·na nanga. Gitel Isol agana, salgi aro a·gilsakni sason ka·na aro dilna watatako man·aha, ine Jehoba agana. Maina an·chingan skigipa dilgiparangan an·chingara Isolni manderangko nirokgiparang, iako, Isolni manderangko, Kristianrangko dilchina, sason ka·china aro nirokchina gita Isol an·chingko watatengaha. Uni gimin an·chingara darang niamkoba ra·gija, Isolni niamkosa, Isolni kattakosa, uni ge·etanikosa an·chingara skie talate parake on·na nanggen. Unosa na·a salgiona skiani ong·a. Na·a Isolni niamko gale, mandeni niamko skiode, na·ade, uade sretatengjok, chol·atatengjok, unon mande so·otani gitaba re·baa, aro se·el gita chiktongtonge cha·e nisiatgipa mande gitaba ong·bagen. Uni giminsa an·ching sretna nangja aro kakket dake Isolni niam katta gita skie bebe ra·ate donsona nanggen. Ong·jaode an·chingna bilongen daito ong·gen skigiparangniba. Uni gimin an·chingara Isolni niam kattako Baibilo see donang man·aha. Badiako skina nanga, badiako bichal ka·na nanga, badiako tarie on·na nanga, iako mandena donang man·aha. An·ching dilgiparangnan daito bilake ong·enga. Uni gimin an·chingara namgipa kakket bebe ong·na gita Isolni niam kattakosa skina nanga. Da·o a·gilsakni niam kattako skie Isol Jisuko bebe ra·atenga. Uan a·gilsako gimaani ong·gen, salgiona sokangani ong·jawa. Gitel Isol agana, chingni raja Kaisalna agre dongja, ine Jihudirang inaha, nibo ua salgini niamko gale, mandeni niamkosa manina sikskaha, ine Jehovah agana. Nibo an·chingna Isol Jisu Kristokon, an·tangni depante saksa kamkam depante Kristokon watatachim. A·gilsako Isolni manderangko dilchina, nirokchina, aro skichina. Indiba ua uko maidake jegalaha. Iade Josepni, Mariamni depantesa mistri kam ka·chako an·ching nikjama ine jegalaha. Uni gimin chingni rajade Kaisalna agre dongja ine Kaisalkoha a·gilsakni rajakosa ra·chakskaha. Uni gimin iara a·gilsakni rajara a·gilsakni niamko skiskaha. Da·ode mai ong·jok, da·ode kenani gimatani ona re·angengjok. Nibo Isolni watatgipa depante Gitel Jisu Kristode maina badine agana, "O Jerusalem, Jerusalem, anga nang·ko basikba chang do·bibani grangchi ganggopa gita nang·ko ganggope dilna sikachim," ine ma·ringa. Nibo da·o Jisu dongode, an·chingna mamingba neng·nikani dongjagenchim. Isolni niam gita, Isolni katta gita, aro maikai bebe ra·na nangachim, maikai noktangko rikna nanga, mondoliko rikna nanga, songsarko rikna nanga, skigenchim. Iarangde salginaha skigenchim. Da·ode a·gilsakni rajade, a·gilsakni gitasa skiani gimin, a·gilsakni gimaani onasa re·angdilengjok. Uni gimin, da·alo an·chingna mai dakgipa kengnirang re·baenga. An·chingde da·alo namen neng·nik rikani ong·engjok. Uni gimin da·alo an·ching Isolni niam kattako nampilate tarie dongsojaode gimaani ong·aignok. Indiba, jemangan Isolni niam kattaona an·pile katnape dongachim aro uko bebe ra·achim uarang namgni ong·gen aro jokataniko man·gen. Gitel Isol agana, a·gilsakni niam a·gilsaknan, salgini niam salgina ong·a ine Gitel Jisu agana. Nibo, salgini niam kattade salgionasa niamko on·ahana. Salgiona re·angna gitasa. A·gilsakni niamde a·gilsakon gimagen, bon·gen, aro a·gilsakon dongrikgen. Uni gimin an·chingara da·alo a·gilsakon dongrikgenma, ma salgiona re·na an·tangtangko tarigenma. An·ching sakantian an·tangtangni sikaro namnikao song·aignok. Salgini niam kattade, salgini watatgipade, Jisuni tarie donanggipade, Zion watata mondoli ong·a, aro uni niam katta Ebru kalendalosa donga. Ia niam kattakosa ja·rike, an·ching Isol Jisuko bebe ra·ode, namgipa jokataniko man·gen ine anga na·simangna bang·gija parakataniko on·enga. Ia knasoenggipa sakantina, niksoenggipa sakantina Gitel Jisuni bang·bea patirang ong·china. Anga sakantikon, ia videoko nisoenggipa sakantikon mitela. Haleluya. Amen. Haleluya.